Gitigaanangidwaa Opiniig. Gii-pi-agaashiinyaan nimikwendaan noos waabanda'id. Na, noos. Waabanda'ishin. Mii omaa ji-gitigeyan omaa, opiniig. Omaa. Omaa? Gaye omaa na? Mii imaa. Dibishkoo i'iw na? Mii iw. Ahaw. Opiniig? Ahaw. Gabe? Enh, gabe. Ahaw. Mii go enda-izhi-ningwa', mii go gakina enda-izhi-ningwa'. Gakina? Ahaw. Naaniibideshin. Niniibo? Niibideshim. Oo, ahaw. Ahaw. Ahaw, good. Ingichi. Mii zhigwa zaagakiiwaad. Ahaw. Ingichi-mishoomis gii-pi-nitaawigi'aad noosan. Miinawaa bijiinag igo ingii-ozhitoomin waa-daayaang odakiiming. Mii omaa ji-izhaayan. Endaayaang? Dominic gii-izhinikaazo, miinawaa gii-pi-ogimaawi iwapii, miinawaa opiniin ogii-gitigaanaan. Moona'ipiniin. Noos ingii-wiindamaag, ani-ishkwaasemagak gitigewin, mii gakina gii-biindiganaad opiniin gaa-nitaawigi'aajin, minik gonaa wii-debisewaad endaajin. Oo, nashke, opiniig. Nashke. Ahaw. Ingii-gitige omaa. Mii dash Dominic gii-onapinaad obebezhigooganzhiiman bebezhigooganzhii-odaabaaning, miish gakina gii-mooshkina'aad opiniin gaa-gitigaanaajin. Mii dash gii-paa-maada'ookiiwaad opiniin endaso-bezhig wiigiwaaming. Ahaw. Giga-miinininim. Ahaw. Giga-miinin. Giga-miinin opiniig. Mii iw. Mii iw. Mii iw. Meshkwad gewiinawaa miigiwewag, mii gewiinawaa naasaab gaa-izhichigewaad, gaa-gitigaadamowaad. Gaa-ani-ishkwaa-giizhigak, mii gaawiin geyaabi awiya opiniin ogii-ayaawaasiin, gakina gii-maada'ookiid. Apii eni-biskaabiiwaad endaawaad, gii-okosinoon desinaaganing gaa-pi-miinigoziwaad, naasaab gewiinawaa gegoo minik gaa-izhi-miigiwewaad. Noos! Nashke! Noos gii-ikido, iwapii minik go ezhi-gashki'ewiziyan, mii iw minik ge-gashkitooyan wii-miigiweyan. Mii dash i'iw gakina awiya maada'ookiid ezhi-gashkitood, mii dash gakina awiya debised. Aa, miigwech. Debised gakina. Gakina gitigaanan. Mandaamin. Ode'iminan. Ahaw. Mii, mii dash i'iw dibaajimomagak geniinawind gaa-izhi-gitigaanangidwaa opiniig. Mii imaa ji-gitigeyan. Mii imaa gitigeyan. Ahaw.